ކުޅުދުއްފުށީ އުތުރު ދާއިރާގެ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު ޔާސިރު އަބްދުލް ލަތީފް. ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ދިވެހިރާއްޖޭގަ ކޮވިޑް ފްރީ ޒޯނެއް ކަނޑައެޅުމާ ބެހޭ ގޮތުން ހިތަދޫ މެދު ދާއިރާގެ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު މި މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅުއްވާފައިވާ ގަރާރަށް އަޅުގަނޑު ފުރިހަމައަށް ތާއީދުކުރަން. އަދި އެހެން މެމްބަރަކު ފާހަގަކުރެއްވިހެން މި ގަރާރަކީ މީގެ އެތަކެއް ދުވަސް ކުރިން މި މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅިފައިވާ ގަރާރެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ހާލަތު ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ބަދަލުވެފަ. އެހެންނަމަވެސް މި ގަރާރުގެ މަގްސަދަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ތާއީދު ކުރަން. ދަންނަވާލަން ބޭނުން ވާހަކައަކީ މުޅި ދުނިޔެއަށް މި ދިމާވެފައިވާ ޕެންޑެމިކް އާދެ ކޮވިޑް-19ގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އިގްތިސާދަށް އަދި މުޅި ދުނިޔޭގެ އިގްތިސާދަށް މިވަނީ އިންތިހާއަށް އަސަރު ކޮށްފަ. ހަމަ އެއާއެކީގަ މި ދަނޑިވަޅުގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ސަރުކާރުން ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންގެ ނަށް ބޭނުންވާ އަސާސީ މުދާ ގެނައުމަށްޓަކާ ކުރެވި މަސައްކަތް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަން. އެ ދަތި ކަމާ އެކީގަވެސް ދިވެހިންނަށް ބޭނުންވާ ކާޑާ، ތެލާ، ބޭހާ އަދި އެހެނިހެން މުދާ ގެނައުމުގަ ގެންގުޅުއްވި ސިޔާސަތަކަށް އަޅުގަނޑު ތާއީދުކުރަން އަދި އެކަމަށްޓަކާ ޝުކުރު އަދާކުރަން. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، މި ޕެންޑެމިކާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމު މުޅި އެއްކޮށް ލޮކްޑައުން ކޮށްގެން ތިބުމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަނީ އިންތިހާއަށް ގެއްލުންވެފަ. މުޅި ހުރިހާ ހިދުމަތެއް، ހުރިހާ ކަންތައްތަކެއް، މާލެއާ މާލެ ކައިރިއަށް ބަރޯސާވެފަ އޮތުމުގެ ސަބަބުން ގައުމު ލޮކްޑައުން ކުރަން ޖެހުނީ މުޅި އެކުގަ. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، އަޅުންމެންގެ ތާރީހަށް ބަލާލާއިރުގަ އަޅުންމެންގެ ނިޒާމު ޖުމްހޫރިއްޔަތަކަށް ބަދަލުވުމާ ގުޅިގެން އަޅުންމެންނަށް ލިބުނީ ރަނގަޅުތޯ ނޫނީ ގެއްލުންތޯ އަޅުގަނޑު މިހާރު ހަމަ ސުވާލު އުފެދޭ. 1932 ވަނަ އަހަރުގައި އަޅުގަނޑުމެންގެ ހާލަތު ހުރީ ކިހިނެއްތޯ؟ މާލޭގެ އާބާދީއަކީ ކޮބާތޯ؟ ޖުމްހޫރިއްޔަތަކަށް ބަދަލުވެގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، ހަމަ ޕޮލިސީއެއްގެ ތެރެއިން ވަކި ސަރަހައްދެއްގެ އާބާދީ އިތުރުކޮށް، މާލެއަށް އާބާދީ އިތުރުކުރުމަށްޓަކާ ސިޔާސަތުތައް ކަނޑައެޅިގެން އެ މަސައްކަތް ކުރެވުނު ތަން އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. އެގޮތުގެ މަތިން އަޅުންމެންނަށް ވަރަށް ސާފުކޮށް އެނގޭ ގިރާވަރުގެ ރައްޔިތުންނާ މިހެން ހުރިހާ އެންމެ މާލެއަށް އަންނަ މަޖުބޫރު ކުރެވި މި ސަރަހައްދު އެއްކޮށް ތަރައްގީ ކުރެވުނު. އެކަމުގެ ސަބަބުން މިއަދު މާލޭގެ ހަގީގީ ރައްޔިތުންނަށް ވެސް މިވަނީ ހިންދެމިލައިގެން ނިދާ ނުލެވިފަ. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، މުޅި އިގްތިސާދަށް، މުޅި ދިވެހިރާއްޖޭގެ އިގްތިސާދު މިއަދު މިވަނީ މި ސަރަހައްދަށް ބަރޯސާވެފަ. ހަމަ އެއާއެކީގަ އަޅުން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ، މުދާ އެތެރެ ކުރުމަށް މި ހުރިހާ އިންޑަސްޓްރީތަކެއް ވެސް ވަނީ މި ސަރަހައްދުގަ. ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރުގަ އެހެން ސަރަހައްދުތަކުގަ މި އިންޑަސްޓްރީތައް ކުރިނާރައިގެން މިއުޅެނީ ކީއްވެގެންތޯ އަޅުގަނޑުމެން ސުވާލު އެބަ އުފައްދަން ޖެހޭ. އޭގެ ކުރިއަށް ވާހަކަ ދައްކާލާއިރުގަ އަސާސީ ހިދުމަތްތައް އަޅުގަނޑުމެން ދޫކޮށްލަމާ، އޭގެ ކުރިއަށް ވާހަކަ ދައްކާލާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ދައްކާ ކުދި ކުދި ކަންތައްތައް މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ އެސްޓީއޯއިން އަޅުގަނޑުމެން މި ފޯރުކޮށްދޭ ހިދުމަތްތައް ދިވެހިރާއްޖޭގެ އެކި ސަރަހައްދުތަކުގަ ނެތީ ކީއްވެގެންތޯ؟ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ތެޔޮ ހަމައެކަނި ރައްކާ ކުރަން ޖެހެނީ މި ކައިރީގަ މިއޮތް ފުނަދޫގަތޯ؟ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އެހެން ސަރަހައްދެއް ނެތީތޯ ތެޔޮ ރައްކާ ކުރާނެ؟ ނޫން އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ހަމައެކަނި ބޭނުންވަނީ އެ ޕޮލިސީތައް ބަދަލުކުރުން، އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނުން ބަދަލުކޮށް، އެކަމަށް މަސައްކަތްކުރުން. ކިތަންމެ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެން އެ ވާހަކަ ދެއްކިޔަސް އެކަމެއް ނުވާނެ. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، އަޅުން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ސަރަހައްދުތަކުގަ ތެލާ، ކާޑާ މި ބާވަތްތައް ލިބެން ހުންނަން ޖެހޭނެ. މިއަދު ލޮކްޑައުން ކުރުމުގެ ސަބަބުން އަޅުންމެންނަށް އެތަކެއް ދަތިތަކެއް އެކަމުގެ ސަބަބުން ކުރިމަތިވިކަން އަޅުގަނޑު ހަމަ ހިތާމަޔާއެކީ ފާހަގަކޮށްލަން. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، އަޅުންމެންގެ ރާއްޖޭގެ ދެ ސަރަހައްދުގަ ސަރަހައްދީ ބަނދަރުތަކެއް ގާއިމު ކުރެވިފަ އެބަހުރި. ހިތަދޫ ރީޖަނަލް ޕޯޓާ ކުޅުދުއްފުށީގަ ރީޖަނަލް ޕޯޓެއް ތަރައްގީ ކުރެވިފަ އެބައޮތް. އެހެން ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑަށް ފެނިގެން ދިޔައީ ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން، ސަރުކާރުތަކުގެ ތެރެއިން އެންމެ ސަރުކާރަކުން އެކަމަށްޓަކާ އެ ބަނދަރުތައް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރެވިތަން. 2008 ވަނަ އަހަރު އުފެދުނު އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަރުކާރުގަ އެ މަސައްކަތް ކުރެވުނު، އެ ބަނދަރުތަކަށް އިންސެންޓިވްސް ދީގެން އެ ބަނދަރުތައް ތަރައްގީ ކުރަން މަސައްކަތް ކުރެވުނު. އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ އެއާ އެކީގަ ވެރިކަން ބަދަލުވުމާ އެކީގަ މުޅި ސިޔާސަތު އެއްކޮށް ބަދަލުވެ، އެތަންތަނުގެ ބޭނުން މިއަދު މިވަނީ ކެނޑިފަ. ތަނެއް ތަރައްގީވާނީ އެކަމަށްޓަކާ އަޅުންމެން އެ ޕޮލިސީތަކެއް ކަނޑައަޅައިގެން، އެތަންތަނަށް މީހުން ދަތުރު ކުރާނެ ގޮތަށް، ވިޔަފާރިތައް ވެސް ދާނެ ގޮތަށް އެކަންތައްތައް އެކުލަވާލައިގެން އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ހަމަ އެއާއެކީގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ، ދިވެހިރާއްޖޭގަ އައްޑޫ އިންޓަނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓް އިންތިހާއަށް ހަމަ ތަރައްގީ ކުރެވިފަ އެބަ. އެހެން ނަމަވެސް، މިއަދު ކޮބާތޯ އެތަން؟ ކީއްތޯ އަޅުންމެންނަށް، ކޮބާތޯ އަޅުންމެންނަށް ހިފޭ ބޭނުމަކީ؟ އަޅުންމެން ޓޫރިޒަމްގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރުގަ އަޅުންމެން ހަމައެކަނި އެއާޕޯޓެއް އޮތަކަސް އެކަމެއް ނުވާނެ. އެއާ އެކީގަ މުޅި އިންޑަސްޓްރީ މުޅި ރާއްޖެއަށް އެބަ ފުޅާވާން ޖެހޭ. ޓޫރިޒަމް އަޅުންމެން ރާއްޖޭގެ ދެ ސަރަހައްދުގަ ތަރައްގީއެއް ނުކުރެވޭނެ މިއަދު މިކަން މިއޮތް ގޮތަކުންނެއް. ދިވެހިރާއްޖޭގެ ދެ ސަރަހައްދަށް މިއަދު ޓޫރިޒަމްގެ މައި ހަބަކީ ނުވަތަ ޕްރައިމް ލޮކޭޝަންއަކީ މި ސަރަހައްދު. އެހެންނަމަވެސް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ދެ ސަރަހައްދަށް ޓޫރިސްޓުން ދާނެތޯ ނޫނީ ޓޫރިޒަމް ހުޅުވާލާނެތޯ، އެއީ ވަޔަބަލް ކަމެއްތޯ؟ އެހެންވީމަ އެގޮތުގެ މަތިން އެ ސަރަހައްދުތަކުގެ އިންޑަސްޓްރީތައް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ އިންސެންޓިވްސް އެބަ ދޭންޖެހޭ. އެނޫން ގޮތަކަށް އެކަމެއް ނުކުރެވޭނެ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ހަމަ އެއާއެކީގަ މަސްވެރިކަމުގެ ވާހަކަ ދައްކާލަން ވެސް، މަސް ކިރުވަން ވެސް މި އަންނަން ޖެހޭނެ އަޅުގަނޑުމެން މި މާލެއަށް ނޫނީވިއްޔާމު މި ހަމަ ހުޅުމާލެއަށް. މީ މިކަން ވާންޖެހޭނެ ގޮތެއް ނޫން. ހަމަ އެއާއެކީ އަޅުގަނޑު ހަމަ އެ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ މިއަދު ޓޫރިޒަމް އިންޑަސްޓްރީގަ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތްކުރާ ދިވެހިންގެ ވާހަކަ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. އެންމެ ފަހުން 21 ޑިސެމްބަރު 2012 ވަނަ އަހަރު ނެރެފައި މިނިސްޓްރީގެ އިރުޝާދަކީ 45% ދިވެހިން ތިބެން ޖެހޭނެކަން، 55% ފޮރިނަސް ގެންގުޅެވިދާނެކަން. އެހެންނަމަވެސް އަޅުން ފާހަގަކޮށްލަން މީ މިއަދު އަޅުންމެން ބަލަންޖެހޭ ކަމެއް. ރިސޯޓްތަކުގެ ވަޒީފާތަކުގަ އެ އަދަދަށްތޯ މީހުން ތިބީ، ދިވެހިން ތިބީ އެ އަދަދަށްތޯ؟ އަޅުގަނޑު ހަމަ ގޮވާލަން މިނިސްޓްރީއަށް މިކަންތައް ބަލާ ކަމާ ބެހޭ ފަރާތްތަކަށް ހުށަހަޅައިގެން ހަމަ ތަހުގީގު ކުރަން އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޝެފުންގެ ގޮތުގަ ތިބީ އެ އިންޑަސްޓްރީތަކުގަ ދިވެހިންތޯ، ކިހާވަރަކަށްތޯ ތިބީ؟ ބާމަނުން ގޮތުގަ ތިބީ ކިހާވަރަކަށްތޯ ދިވެހިން ތިބީ؟ މިކަންތައްތައް ބަލާ ތަހުގީގުކޮށް ދިވެހިންނަށް މި ފުރުސަތު ހޯދާދިނުމަށް މަސައްކަތްކުރުމަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު ގޮވާލަން. ދެއްވި ފުރުސަތަށްޓަކާ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު.